Somos les últimes persones na Tierra. Sí. Tamos de supervivencia. Claro, y aquí ye San Mateo. Entonces no hay nadie. Ta la xente de la recoyida de basura y nós. Sí, básicamente. Bueno, que voi p'allá y tal. Bien. Sí, sí, que tú, tú tranqui. Los últimos seres humanos de la Tierra resulta que son asturfalantes, ¿eh? ¿Quién lo diría? ¿Quién lo diría? ¿Cómo es el...? Vaya, vaya, Ignacio Blanco, no te lo esperabas. Ah, no, claro, porque está muerto ya. Claro, claro. Ah, ¿dónde está tu Blas de Lezo ahora? Bueno, mientras vien Marcos... Mientras vien Marcos, esto ye coses del direutu. Sí, por eso que tamos hoy, 21 de septiembre, día de San Mateo. Claro. Ficieron moveme de la cama pa venir pa aquí a falar sobre coses de supervivencia. Saludamos al Banco Central Européu, que güei compró Llanes. Nuestros nuevos señores. Eso en realidad sí, lo que el banco sean nuestros dueños tampoco... Sí, es muy tampoco absurdo. Ye ciencia ficción, la verdá. A ver, o sea, tampoco... ¿Os sorprende? No. Pues ya está. Yo... Toi pensando que voi finar mis días con un tatuaxe na frente que diga Liberbank. Ya no existe. Ya, Unicaja. Unicaja, ye verdá. Un saludo a Unicaja y a los millones de xente que tán timando. Sí. Like. Sí, bueno, pues hoy va de supervivencia la cosa, porque el tema d'hoy ye cómo aprovecharíes tu l'últimu, o sea, en plan, morrióse tol mundu y yes tu la última persona que ta na Tierra. Y yo téngolo pila claro. Bien. Empiezo. Sí. Home. Son unos intereses mui propios d'una veinteañera, pero sería de dir al Sephora y cogelo too, nadie me va a parar. Claro. Y luego dar un paséu pola nueche sin pensar que me vayan a facer algo. Bueno, claro. Eso. Prioridades que tengo yo en la vida. Claro. No, no, bien, sí, sí. Pero... Un poco capitalistes. Va, no. Pero... Ya no hay capitalismo. Claro, pa entonces ya da igual. ¿Sabes? O sea, pero, por ejemplo, los medios de producción ya no son privados o públicos, son tuyos. Claro, es que, o sea, ya ya es mío, entonces, claro, ¿qué más da? ¿Sabes? En plan, hay que aprovechar, pues te quiero decir, voy a tener muchos días sola, algo tengo que hacer. Claro. Lo malo ye luego colgar les semeyes y claro, no tienes like. Pero da igual. No, yo no les cuelgo, pero... La intelixencia artificial qu'acabó con la humanidá. Claro, claro. Te da like. Y... Te da like. Sobreviviste tú, por eso eras tú. Tú y Hal. Pues vale, sí. Yo tengo una entruga. Soi la última persona de la Tierra, pero los cadáveres de la xente tán pela cai. Claro. Entonces... A ver, a no ser que te hayas puesto tú a acabarlo. Recoyer xente. Claro. Si es una persona limpia. Claro. Y tal. A ver, igual sí. No hay muchos. Porque entonces eso tien que... ¿Sabes? En plan... Solo toda la humanidad. Claro. ¿Sabes? Igual fueron muriendo xente poco a poco y fueron llimpiando un poco les calles. Y luego... Como el típicu bar d'última hora que va marchando la xente. Claro, igual luego queden, nada, 30 cadáveres por ciudad o algo así, ¿sabes? Ah, bueno, entonces sí. Tanto... O sea, les cais con les silles puestes encima de la mesa. Y tampoco tendríes que llimpiar mucho porque vas baxar a Madrid. Ya, no, no, claro. No, pero eso fiede llueu. Bien. Entonces, Pero hombre, Fiede agora ya. Ya, bueno, sí, claro. Tampoco va a llegar aquí. Ya, bueno, claro. Además, ¿quién te va a decir algo? ¿Tú crees que van...? No hay humanidad, estás tú, vas a acabar el AVE. Ya, claro. Bueno, igual el tramo ya no es un que era. Non sé, entós nun sé qué fadría, pero sí, de xuru que vandalismu, claro, qu'agarrar una piedra y A tope. Un semáforu y un semáforu, sí. Bueno, tamién. También. Y un Ferrari. Y después del semáforo. La gasolina gratis. Claro. De dir a Automóviles Bruno. Recórrete el mundo, ¿sabes? Perdón. En plan, no te van a salir turistas en la foto, igual algún cadáver. Claro, claro, claro. Pero vas a poder estar tú en la torre de Pisa. Claro. Tuvi en Pisa y alcordéme de naide porque tais toos muertos. A Australia nun puedes dir, Claro, ya. A ver, eso ya es difícil. Tienes qu'empeñate muncho. Pero va. Sí. Bueno, pues coger un barco, nadie te lo va a prohibir. Claro. Lo único que ya sería una mierda palmarla en el viaxe y decir, Pero claro, la humanidad está muerta, pero los bichos no. Ya. Y en Australia hay muchos bichos. Pues fácete amigu de los mapaches, que ye la próxima especie que va a tomar el relevu y de los delfines, que te lleven los delfines a Australia. Claro. Claro. Ay, oye, ¿eh? ¿Sabes que en Asturias es el único sitio que hay una denuncia contra los...? Sí, claro, que tú lo sabes. Porque tú sabes de estas cosas de historia y tal. ¿Es contra los delfines? No sé si es contra los delfines o los delfines es contra, no sé. Yo... A ver, no creo que los delfines nos hayan denunciado. Si un delfín... La gente es contra, los asturianos es contra los delfines. He venido a poner una protesta. El capítulu de Los Simpson está inspirao en los asturianos. Sí. Snorky hablar. No sé. Pues sí, supongo que daquién denunciaría a los delfines por ser simpáticos. Sí, no sé. Majos. Puede ser. Claro. Algo esconden. Tanta risa. No te puedes reír. Sí. Marcos, ¿y tu opción también es vandalismo? No, yo lo tengo mui claro. Yo diba aprovechar que nun diba haber cola pa dir agarrar la etiqueta medioambiental pal coche. Bueno, vandalismo. Vaya. Porque te quiero decir, vas a entrar... Claro. No, yo voy a esperar tranquilamente en recepción, si me atiende alguien. Si por lo que sea no aparece nadie, Te va a atender Hal o un mapache. Ye que m'atienda un mapache. Estaría guapísimo, ¿eh? Sí, ¿eh? En plan... Sí, por otra parte sí. Estaría guapísimo, en plan, te vas a morir, pero vas a pasarlo guay con... Con mapaches. El mapache. Claro. Y no, o sea, toda la ropa, los coches, pa ti, ¿sabes? En plan, rollo, en plan, la comida tienes que compartila, pero bueno, son mapaches. Claro, claro. Claro, no. Sí, o sea, quiero decir, ¿sabes? Pueden correr con las manos, pueden correr con cosas en las manos, o sea, Sí, en plan, vas... un MacBook no lo van a querer. Claro. Te lo pillas pa ti y va. Claro. Bueno, como esa xente que diz: "El mi fíu tien 4 años y ya manexa el MacBook, qué listu ye". Bueno, eso ya ye discutible. Sí, a ver, que lo manexe metiéndolo en la boca, a lo meyor no tien méritu. Claro. Pero bueno, pero sí, sí. Yo me... Me imaxino el mapache atendiendo diciendo: "Perdón, ye que ye el mi primer día, nun sé ónde ta la Sí. Ya, eh. Entonces igual no había cadáveres por el suelo porque los mapaches taríen... claro. No, iba a decir llimpiando, pero igual también los comían. Sí. Los metíen en algodón d'azucre. Claro. Y bueno, pues va a ser el nuevu... Bueno, les va a durar poco. Claro. Meyor apocalipsis de la historia, ¿eh? Sí. Y único, claro, porque... Claro, a ver. Al ser solo había una oportunidad, solo había una oportunidad de que hubiera un apocalipsis. Buah, y ya acabó. También aprovecharía, aquí me viene mi vena historiadora, de dir a archivos privaos y, ¿sabes? Claro. O entrar en sitios que no se pueden entrar, en plan rollo. El palaciu qu'hai en Riaño, voi pa allá. Y tocar cosas que pon no tocar. Claro. No tocar. Exacto, en plan, total. Si lo hace Meriver, puedo hacerlo yo. Claro. Sí, sí, paezme, pues sí, paezme muy buena idea. Tocar coses y el top de... Tocar cosas que no se puede. Ir a la Capilla Sixtina y pintarle un bigote a Dios. Total. A ver, tiene barba ya, ¿no? Es igual. Bueno, pero en plan, el mítico... el demonio, ¿sabes? Teñilu como, claro, como si fuera tipo de incógnito. Hace-y una barba arcoiris pa que luego, si por casualidad vuelven a aparecer los humanos, claro, que las personas LGTBIQ plus estén aceptadas por la religión, ¿sabes? Claro. En plan, O dexarlo pa que los mapaches no sean tan faltosos como nosotros y que no tengan un Vox. Sí. Bueno, que en mapache sería un... Lo que sea, sí, nun falo mapache. Bastante tengo yá con l'asturianu. Les perres del mapache. Les perres del mapache. Hai qu'inventar más llingües. Ah, no sé. Sí, hai que... Inventar una llingua pues facer, total. Vas a hablar alto. Claro, y no va a haber ninguna plataforma escontra. Escontra los mapaches. Bueno, pues créala tú. Claro, también. O igual te la creen los mapaches. Por ejemplo. O crear tú una escontra los mapaches. Eso iba a salir mal. Sí, sí, porque te araña la cara, o sea, no tien más. Aparte de ser minoría. Sí. Claro. ¿Con cuántos mapaches podrías? En plan. ¿Cuántos mapaches faen falta pa enroscar una bombilla? No, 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 en plan. Claro, es que esto ye mui generación Z. Pero tenemos mítica broma de con cuántos niños puedes hasta que te canses, ¿sabes? En plan, rollo. Ah, de tumbarlos a puños. Sí. Claro. Y a mis amigos dicen 50, 100, tal. ¿Con cuántos mapaches podrías? La generación Z piensa en matar guajes. No los culpo. Queremos acabar con la humanidad. No. Por eso ye Z, nun hai más. Claro. Anakin volviendo al lado oscuro. Toi mui friki güei. ¿Qué me pasa? Sí, sí. O sea, güei, la verdad. No, pero sí, sí, yo nun sé cuántos mapaches podría, porque un mapache ye más fuerte que un guaje. Y te araña la cara. Claro. Bueno, el guaje también, ¿eh? Pero si tien les uñes cortes nun va pa ningún llau. Claro. Ahora sí, como les tenga llargues, te mata. A mí una vez me... Esti bichu ye d'un guaje que me arañó y me fizo herida y de eses que dolíen que... tal. ¿Y el entierro después cuándo fue? No, porque me saben de la empresa. Entonces, Aquí el Lobezno. A ver. Hai que... Claro, por lo que sería igual. Les perres del bable nun dan pa tanto, hai que trabayar. No, vale. Claro. A lo mejor que te echen del Imaginarium. Por arañar la cara a un guaje. Pal currículum luego. En LinkedIn. Arañar una cara. Dirá el to xefe: "Valórame en LinkedIn". Salvo que sea el mapache que diga: "Contratáu". Claro, a ver, porque ye la so cultura y hai que respetala. Pues, acabando de falar con mapaches, yo creo que toca despedir. Falar con mapaches, hostia, pa'l programa. Falando con mapaches. Pensamos mal el nombre. Escúchame, el nuevo programa de Teresa Rabal. Pa la próxima temporada traemos un mapache. Sí. Bueno, Juan y Medio hablando con mapaches. A esti estudiu vieno una tortuga, o sea, que un saludu pa Pablo Mare. La verdad ye que ríome, pero no sé de qué estáis falando. Yo tampoco sé de qué estáis falando. Ni tú ni nadie, que ye lo peor. Un saludo pa los dos que pillaron este chiste, que ye Pablo Mare y mi madre. Y ninguno de los dos ve este programa. Bueno, pues nada, nos vemos, nos veremos por última vez el 28 de septiembre. Feliz apocalipsis. Sí. Esperemos que nos veamos, ¿sabes? Si no, bueno, vengo yo, vienes tú. O vien el último superviviente. Ah, bueno, voi dir rellenando, que voi poner música y tal. Ah, sí, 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 eso. Ah, vale. Voi poner música. Pon música de mapaches. Pon voces de mapaches. No sé, sí. O Mad Max. ¿Cómo se ríen los mapaches? Ya, no sé. No, no sé. Nunca, nunca habéis reído. Eso suena más delfín. No puede ser. A lo meyor entiéndense. Igual ye como el gallego y el asturiano, que tienen cosas en común. Primos hermanos. Sí. El mapache y el delfín, primos hermanos. Sí, sí, el Feijóo de los delfines. Pon ahí a Imperator Furiosa gritando cosas. Hablar. Snorky es el Feijóo de los... Feijóo, nos rimos ahora, pero ya verás cómo. Bueno. Hola, ¿qué tal? Buenas. Buenas. Pero habrá cosa más guay que un presidente amigo de un narco. ¿Esto qué ye? Seguí falando y ya está, ya luego. Ah, sí, seguimos. Pues nada. Pues eso, entonces estábamos diciendo que Feijóo. Los gallegos, ¿cómo nos la liaron, eh? Ya. En plan, dijeron: "Hale, p'allá". Ya, vaya, vaya, yo creo que deberíamos... ¡Ostras! ¡Qué susto! ¿Eso es un mapache? Según YouTube, sí, yo me fío. Espero que sí, porque si no sería muy raro. Pues este es nuestro futuro himno, señores. Sí. Entonces, yo creo que deberíamos invadir Astorga. Es una cosa que deberíamos recuperar. Mola porque suena como en 3D. Ya. Como que lo tienes aquí y luego... Sí, en un llau y n'otru. Bueno, pues con sonidos de nuestros futuros líderes De los Langoliers. nos vamos hasta el 28 de septiembre, que ye el último día. Yo toi aquí en contra la mi voluntá.